Ka jingmih paidbah ban maramot ia ka surok na Mawdiang haduh Langdongdai, kam dei kaba shu trei tang da ka bor met. Hynrei ki hap ban pynlut da ki phew hajar tyngka ka bai kali, ban pynkit mawria na Wah Renggen, ban thep ha ki thliew ha baroh shi lynter ka surok. Ia kane la pynpaw da u Secretary jong ka shnong Lummawblei, kawei na ki shnong ha Ri-lum Garo kiba don ha katei ka thaiñ. Na ka liang utei u nongialam shnong, u la ong ruh hadien ba ki nongialam ka Synjuk Rangbah Shnong Langdongdai Area ki la pynbna ba kan don ka jingtrei paidbah ban maramot ia katei ka surok. Ki nongshong shnong ki la mih ban trei shitrhem met bad mynsiem naduh dang step, namar ki la sngew jynjar hi khait ban leit ban wan, namar ki kali ki la shu sahkut man la ka jaka. Chingni neng·nikanide, chingni re·a doani aro chinga ia biaprango, dingtang dingtang biaprango chinga dongenga. Gimin chinga ia Synjuk ki Rangbah Shnongni dilanio chinga dake public ong·kate, ia ramarangko chinga tarienga. Unigimin chinga chingni neng·nikani ia song chet mancha donga. Song 18 donga. Dakemuna chingni neng·nikaniara re·a doani ramarang namja. Aro ia PWD sorokba chingade man·kujaenga da·ona kingking chingni ia Langdongdai areaona. Ia maiba chingni man·anirangko palnaba chingade Rengdorangchi re·na nanga, aro officerangchi re·na nanga, Rengdorangchi re·na nanga. Dingtang dingtang kamrangna re·na nangoba chingade Rengdochi re·na nanga, unigimin chinga neng·nikaniko, bang·a neng·nikanirangko chinga chagronga, unigimin chinga man·genchim ong·ode governmentko chingna dingtangmancha dakchakchina.